Alhamdulillah, lai paneh ari ah. Rancak ko untuak manjamua padi. Boreh tingga saketek lai. Ha, iyo dijamua padi nomuahnyo lai ko. Ha, itu ajak ongkok-ongkok si Uyuang takahnyo. Ha, iyo nyo. Ha, cubo diimbau cek lu. Yuang. Oh, Yuang. Ha, kenyaklah. Assalamualaikum, Om. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha, baa? Lai aman sajo? Baa dek letoi sajo ko? Indak basemangat? Ndeh, antahlah, Om. Uyuang dibuli cako dek kawan-kawan. Dek tu mangkonyo Uyuang ndak lomak ati kini do. Ndak lomak ati? Agiah panyadap, lomaknyo tu mah. Baa jaknyo? Uyuang cako agak talambek tibo, Om. Tu? Dek Uyuang agak talambek, mangkonyo bongi-bongi kawan ka Uyuang. Dikeceknyolah Uyuang palambek, inyak iten, banyak sagalo macam. Ah, dek itu ndak lomak ati Uyuang kini, Om, pulang sakolah ko. Nan mambuek Uyuang syok, Om, ado pulo kawan Uyuang nan bacaruk. Astagfirullahalazim. Ado juo nan bacaruk bulan puaso ko tu? Iyo, Om. Keceknyo, pan, pan, pan. Alah, alah, alah. Jan diajakan pulo lai, batambah pulo doso beko. Ah, mode itu, Om. Ko iyolah salah godang kawan-kawan Uyuang ko mah. Mandonga carito Uyuang ko, takona dek Om sabuah hadis Nabi. Hadis Nabi? A tu, Om, lai sahih? Lai lah, kalau ndak sahih, ma pulo ka Om kecekan ka Uyuang. Hadis ko diriwayatkan oleh Ibnu Majah dengan nomor hadis 1690. Nabi bersabda, "Berapa banyak orang yang berpuasa yang tidak mendapatkan apa-apa, kecuali lapar dan dahaga saja." Dek apo nyo dapek lapar jo dahaga sajo, Om? Dek urang-urang ko malakukan parbuatan yang dapek maabihan pahalo puaso. Nan puasonyo indak bota doh, Yuang, tapi pahalonyo tak ado doh, korontong kosong, soman jo carito kito nan sari. Apo-apo sajo tu, Om? Ha, ko, dongakan dih. Nan partamo, berdusta. Ah, kalau bahaso awaknyo ko, panduto. Kok ado urang nan baduto, ah, indak dapek pahalo puaso ari tu lai doh. Nan kaduo, indak manjago mato. Ah, matonyo jalalatan, pandang kinyak, pandang keten, nan tak patuik dipandang, dipandang. Ah, mancoliak media sosial nan bagoyang-goyang dak obeh. Ah, itu salah satu tidak menjaga mata, mahabihan pahalo puaso. Nan katigo, tidak solat. Ah, kalau kito indak sumbayang, indak solat, parcumanyo mambuek amal kebaikan di ateh dunia ko. Sabab bisuak di akhirat, nan partamo kali dihisab, ditanyo dek Allah Subhanahu wa Taala, iyo solat, iyo sumbayang ko. Kalau lai solat di ateh dunia ko, aman nan lain. Tapi kalau indak, ah, rasokan, azab Allah sangatlah pedih. Nan kaompek, gibah, atau bahaso awaknyo gunjiang. Ah, pokoknyo jauhi gibah, jauhi gunjiang, supayo pahalo puaso kito indak abih. Nan tarakhir, berkata-kata kotor. Kalau awak berkata-kata kotor di bulan puaso ko, kodok mamaki urang, bacaruk, sado isi kebun binatang basobok, itu menghabiskan pahala puasa. Indak ado gunonyo puaso lai, hanya mendapatkan litak dan haus sajo. Jadi gitu, Yuang. Ndeh, iyo bana babayo yo, Om. Dek silap saketek sajo, bisa habih pahalo puaso kito. Mulai dari kini, Uyuang berjanji jo diri sendiri dan kepada Allah untuk menjaga hal-hal yang dilarang dalam bulan puaso ko, supayo Uyuang mandapek banyak pahalo, Om, di dalam bulan puaso ko. Makasih ilmunyo ya, Om. Iyo, Om pai manjamua padi cek lu. Ari lai rancak paneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.